پلین و گہی دیوان روژنئے سرچمگئے مراداری واجہ و گرانازی بانکان شمارا سلامیں۔ باز وش دیوانا ہر روچ بنگپ است، ہبر بیگیں۔ چہ چون ہفتگی پیش کہ بلوچی گار و بیگواہی ء باروا ہبر بی و بانک کرینا جہانی و دگہ نامانی و مولویانی نامانی و آتکہ اینگتے گپ دیوانا بی و تران بی بیت کنت کہ ببرے چہ ہمے گپاں منی جندر کہ یک پدگر و نودربرے بے دیوانا ہم تپاک نیاں، بلے پرچا کہ من ہم وتی لیکہ ء سرجم نہ زاناں، بلکہ ہمدپ نئین و نہ مناں بازی لیکواں واجہانی ء وتی کماشانی ء کہ پیش دارگ بیتاں، بلے ہم پہ ادب ء پرا و ہم چہ نازانتی ء مئے ہبر درشان نکو، گوں دیوان ء بنگپ ء ہور ہوار نبیتیں، بس بہریں زرت و اشکتیں۔ اے کچکول ء باروا ہم وتی جستی، وتی حیالاں درشان کناں، گوشاں کہ چی بی کہ مئے بہر زیرگ ہم چہ دیوانا ادانا حساب بی و سلامت باتت۔ کچکول حالا چا لاسائی مہرگا و اشی کہ بگذر بوزین، بلے کچکول یک گالے پارسی، پارسی گالے و کچکول و خچکول و کشکول ہر سئے چار کارمرز بن، بلے کچکول گیشتر کارمرز بی و جاہ کپتہ۔ بزاں کش کول، ہما کہ گوں کولا کشگ بی۔ کول ہما کوہگ ایں۔ کوپگ، بلوچی کوپگ و کول، پارسی ء کہ کول ایں۔ و کش، کش کول۔ اے گال پہ ناما، پہ نامگالا کارمرز بیتہ۔ چون واجہ ہستیں کہ وتی کتابانی نامش کچکول ایر کدہ، بہ درور یا میر جمال الدینی است، کچکول نوشتہ یک کتابی، یا شیخ بہائی کچکول کتاب معروف ایں، درستی زاننتی کشکول شیخ بہائی۔ و کشکول انی کہ جاہ کفی تاک یکی آوا کشکول، اے گروہ، اے واتساپی دیوان کشکولی دیوانی۔ بزاں ہر چیز بہ ایشی لاپا پیداگ بی۔ کشکول بزاں نہ ادبی، تنہا ادبی نہ، تنہا سیاسی نہ، تنہا دود و ربیدگی نہ، بل درستی چیز پیداگ من۔ کشکولی دیوانی، کچکولی دیوانی۔ اے کچکول ہم ہما سامان کہ چہ پندوگراں، بہ پندوگراں گون بیدہ، بلے اصل کچکول شیہانی و صوفیانی ایں۔ شیہانی نماد بیتہ، چہ صفویانی دورا بہ اینگوا کچکول شیہانی چی بیتہ، نماد بیتہ۔ ما بلوچی ہم گندنی، شیح مریدی شگرا کہ شیح بہ ملگا پیش کپتہ و کچکول و عصای زرتہ و داشتی ہاندری کلہ دپ۔ اللہ کشی درویشی، اللہ کشی اکوشتی۔ دگہ واجہاں دگہ ہم اے پرا گپ جا، کشکول باز کارمرز بیتہ، بلے اصل بندرا نمادیں شیہانی و صوفیانی، گڑا مستمندان و گداوان و پندوگراں ہم زرتہ و ہما یک چیئے چہ نارگیلہ پوستا، چہ نارگیلہ ہما سکے پوستا برگ بی و اتکنگ بی، دو دانہ بی کہ شر کنہ یا یک کہ گڑا ایتا سنبنتی و زمزیلا دگہ یا بندا و سادا چو بندی بی ہما شے ہو گو کوہ گئنی و وتی ورگی آف وراک چیزی آہی داخل کن، ہر چی کہ آہی نیازیں۔ کشکول، کشکول نی و گون نی بزاں بہ ہنجکہ نی۔ وتی چک، اے منی کچکول ایں، اے منی چک، منی کچکول ایں، بزاں ہر جا من رو منا گون ایں۔ کشکول و سلامت باتید، باز وش سلامت باتید۔